Anamugaluza dzina Abrahamu. Abrahamu arihokala ana miaka 99, Bwana wamwambolera akimwamba, "Mimi ni Mulungu mwenye nguvu zosi. Thuwa ngira zangu na usikale na kaila. Nindakithimiza kilagane changu na uwe, na kizhazicho nikihendye kikale kinji zhomu." Abrahamu akigwa na moyo na Mulungu akimwamba, "Lola, kiki ndo kilagane changu mimi nawe. Undakala babaye mataifa manji. K'undaifwa Abramu kaheri, ela undaifwa Burahemu, mana nidzakuhendya ukale baba wa mataifa manji. Nindakuhendya ukale na kizhazi kinji. Nindakuhendya ukale mataifa, kidza athawali mandambola kwako. Nindaika kilagane cha kare na kare na uwe, na kizhazicho baada ya uwe, kukala nikale Mulunguo na Mulungu wa vizhazicho baada ya uwe. Isi yosi ya K'anani, uriyo vivi unakala here mujeni, nindakup'a uwe na kizhazicho baada ya uwe, ikale yenu kare na kare, nami nindakala Mulungu wa kizhazicho." Mulungu akimwambira Burahemu, "Undaika kilagane changu, uwe na vizhazicho baada ya uwe. Kiki ndo kilagane changu ndichochiika uwe na kizhazicho baada ya uwe. Kila mwana mulume kahi yenu andangizwa lwembeni. Mundangizwa lwembeni, yani kutoswa makonde genu. Na uwo undakala ni muvano wa kilagane changu nanwi. Kila mwana wa mulume kahi yenu ariye na siku 8 andangizwa lwembeni vizhazi zhenu zhosi. Akazhalwa nyumbani mwenu, hedu mukamugula kula kwa ajeni mariosi a kizhazicho. Akazhalwa kahi za nyumba yenu, hedu akagulwa, ni lazima angizwe lwembeni. Uu undakala ni muvano kunyesa kukala kilagane changu nanwi ni cha kare na kare. Mulume yeyosi ariye k'andaangizwa lwembeni andathengwa na at'ue, andakala adzakibanda cho kilagane changu." Mstari wa 15, Mulungu anaahidi kumup'a Sera mwana. Kidza Mulungu akimwambira Burahemu, "Ye mucheo k'undamwiha Sarai kaheri, ela undamwiha Sera. Nindamuhasa kidza nikup'e mwana kukirira kwakwe. Nindamuhasa naye andakala mameye mataifa, athawali na makabila ga at'u mandambola kwakwe." Bai Burahemu akigwa na moyo, akitseka, na akinena kimoyo-moyo akiamba, "Vidze mut'u wa miaka 100 andazhalirwa mwana? Vidze Sera andadima kuzhala akikala ana miaka 90?" Burahemu akimwamba Mulungu, "Si baha umuriche kare Shumaeli akale murithi wangu?" Mulungu akiamba, "Hatha bule, mucheo Sera andazhala mwana mulume, nawe undamwiha Isaka. Nindakithimiza kilagane changu, naye kizhaziche baada ya kwakwe kare na kare. Dzulu za Shumaeli, nidzasikira mavoyogo, nindamuhasa na nindamuhendya azhale ana anji na akale na kizhazi kinji. Andakala babaye athawali 12, na nindamuhenda akale taifa bomu. Ela nindakiimarisha kilagane changu na Isaka, andiyezhalirwa ni Sera mwaka udzao, wakati dza uu." Mulungu arihogonya kunena naye, akiuka achenda dzulu. Mstari wa 23. Siku iyo, Burahemu akimuhala mwanawe Shumaeli na alume osi mariozhalwa nyumbani mwakwe, na osini mariohenda kugulwa, akiangiza lwembeni siku mwenga, here Mulungu arizhomulagiza. Burahemu were ana miaka 99 wakathi arihoangizwa lwembeni. Mwanawe Shumaeli ye were ana miaka 13. Siku iyo, Burahemu na mwanawe Shumaeli mangizwa lwembeni. Ana alume osi a nyumbani mwa Burahemu, na ao mariogulwa kumbola kwa ajeni, nao mangizwa lwembeni na Burahemu. Ni hayo tu.